Inb'utz ajk'in, pak'ab'ox, ajkanseyajox, ajkanwa'rox, winikox, ixiktakox, maxtakox, xe' war iwiro'n tame' k'ech me'ynob' ira. Nik'ab'a' ja'x Rosalina Álvarez López, ajkanseyaje'n tame' Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Sajmi ira turo'nix inyajrix takarox twa' kakani inte'yx kanwa'r. Tame' ajk'in ira k'ani kakani uk'ab'ob' e ayanirob' xe' kawa're ojronerob' yi k'ub'seyaj. Tame' nakpat ojroner kawa're frases nominales con artículos indefinidos. Kaka'y. Ingojr chakyutir. Ingojr chakyutir. Tame' nakpat ojroner kawa're una manzana. Inte' kene'. Inte' kene'. Tame' nakpat ojroner kawa're un banano o guineo. Ingojr pajpaj. Ingojr pajpaj. Tame' nakpat ojroner kawa're un limón. Ingojr murur. Ingojr murur. Tame' nakpat ojroner kawa're un tecomate. Ingojr tz'urumuy. Ingojr tz'urumuy. Tame' nakpat ojroner kawa're una anona. Era kawa're ingojr ku'm. Ingojr ku'm. Tame' nakpat ojroner kawa're un huevo. Era kawa're ingojr pe'ych. Ingojr pe'ych. Tame' nakpat ojroner kawa're un tomate. Ingojr b'o'r. Ingojr b'o'r. Tame' nakpat ojroner kawa're un pan. Inkojt pa'. Inkojt pa'. Tame' nakpat ojroner kawa're una tortilla. Inte' b'isib' jun. Inte' b'isib' jun. Tame' nakpat ojroner kawa're una regla. Inte' tz'ijb'nib'. Inte' tz'ijb'nib'. Tame' nakpat ojroner kawa're un lapicero. Ingojr tun. Ingojr tun. Tame' nakpat ojroner kawa're una piedra. Inte' jun. Inte' jun. Tame' nakpat ojroner kawa're una hoja. Inte' pejknib'. Inte' pejknib'. Tame' nakpat ojroner kawa're un celular. Inte' b'isajk'in. Inte' b'isajk'in. Tame' nakpat ojroner kawa're un reloj. Ch'ajb'e'yx xe' turanox sajmi takaron. Inkojko xe' kanox me'yra tame' kanseyaj xe' ajk'umpa sajmi. Jay k'ani inata me'yra tama kawojroner Ch'orti', uyub'i ipojro'n tame' Facebook Morwa'r Ojroner Ch'orti' o Comunidad Lingüística Ch'orti'. B'an ub'an tame' TikTok ALMG_ch'orti. Uch'ijsenar, uk'ek'ojsenar uyokir kawojroner ja'x inte' patna'r twa' tuno'ron. Chiken to.